สุโข ปุญญัสสะ อุจจะโย ก๋านสั่งสมกุศลนาบุญ นำความสุขมาหื้อ ธัมโม สุจิณโณ สุขะมะหาวะติ ธรรมที่ปฏิบัติดีแล้ว นำความสุขมาหื้อ ธัมโม หะเว รักขะติ ธัมมะจาริง ธรรมะแลย่อมรักษา ผู้ปฏิบัติธรรม จิตตัง ทันตัง สุขาวะหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาหื้อ นัตถิ ปัญญาสะมา อาภา แสงสว่างเสมอโดยปัญญาบ่มี ปัญญา นะรานัง ระตะนัง ปัญญาเป๋นแก้วอันประเสริฐของคนตังหลาย ปัญญา วะ ธะเนนะ เสยโย ปัญญานั้นแลประเสริฐกว่าเงินคำ สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะลัสสูปะสัมปะทา สะจิตตะปะริโยทะปะนัง เอตัง พุทธานะ สาสะนัง ก๋านบ่กระตำบาปตังมวล ก๋านกระตำกุศลนาบุญหื้อเต๋มถ้วน ก๋านจำระจิตใจ๋ของตนหื้อสะอาดหมดใส อันข้อนี้เป๋นกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตังหลาย อัปปะมาโท อะมะตัง ปะทัง ความบ่ประมาท เป๋นตางบ่ต๋าย ดังนี้ ในที่สุดนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณแก้วเจ้าสามประก๋าน อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า และคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจาริยะ คุณสมเด็จเชษฐาอัครราชาอาชญาธรรมพระเจ้าวัดหลวงเจียงยืน และคุณพระครูบาโปรดสามโจติกะ เจ้าอาวาสวัดราชฐานหลวงหัวข่วงแห่งนี้ และครูบาอาจารย์เจ้าตังหลาย คุณครูบาอาจารย์เจ้าตังหลายตี้ล่วงลับไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่เจ้าตังหลาย จึ่งมาปกปักรักษา พ่อแม่ศรัทธาตังหลายตังมวล จึ่งจวนกั๋นอยู่ดีกิ๋นหวาน จึ่งมีโจคมีลาภ เป๋นตี้ฮักมักจ๋ำเริญ ใจ๋แก่หมู่คนและเตวดาตังหลาย เป๋นร่มโพธิ์ไทรแก่ลูกหลานตังหลาย อยู่ก็ขอได้มีโจคมีชัย ไปก็ขอได้มีสุขมีลาภ เป๋นตี้ฮักมักจ๋ำเริญใจ๋แก่หมู่คนและเตวดาตังหลาย หลับก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน ค้าขายก็ขอหื้อได้เงินล้าน ปฏิบัติธรรมก็ขอหื้อได้ มัคคะผะละธรรม จั้นสูงๆ ขึ้นไป อันจงจักมี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ขอยินดีขอบคุณกับดอกเตอร์มหาจอม ตี้ได้เตศนาเมื่อกี้ โปรดศรัทธาหมู่เฮาตังหลาย ต่อไปก็จะได้เจนขันบูชาธรรมเทศนา เจ้าศรัทธาเก๊าในวันนี้ หมายมี แม่ป้านางเอ้ยแก้ว แม่ป้านางเงิน ลูกญิงจื้อว่านางเอ้ยเสา บ้านเจียงเล็ก เวียงใหม่ นี่ก็เป๋นเจ้าศรัทธาเก๊า ได้ถวายตาน 500,000 แถบ ขอเจิญโยมไปสองมาเจน ต่อไปเป๋นคณะธรรมสากัจฉาเมืองเจียงตุง เนาะ นี่ก็ได้ร่วมตาน 100,000 แถบ ต่อไปขอเจิญโคปกะเมืองเจียงตุง นี่ก็ได้ร่วมตาน 100,000 แถบ แล้วก็ หมายมีสมณศรัทธาพระครูบาแก้ว สาธุ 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 พระครูบาแก้วเจ้าวัดยางลอ นี่ก็ร่วมตาน 100,000 แถบ แล้วก็หมายมีแม่นางบัวคำ บ้านเจียงอิน นี่ก็ได้ถวายตาน 50,000 แถบ แล้วก็หมายมี สาธุ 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 แม่ป้าหล้าผ่อง บ้านยางลอ นี่ก็ร่วมตาน ได้ถวายตาน 100 เยน แล้วก็มูลนิธิแสงปัญญา ร่วมถวายตานบูชาขันธรรมโดยดอกเตอร์พระมหาจอม เป๋นเมืองลาว เนาะ ในปางสนธรรม ในครั้งนี้นะ นี่ก็เป๋นจ๋ำนวนเงินอยู่ สาธุ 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 100,000 แถบเนาะ มูลนิธิแสงปัญญา ก็ร่วมตาน 100,000 แถบ ขอเจิญ แม่หล้าผ่องมาเลยนะ มาเลย ปันแม่หล้าผ่องมาเลย ปันเจ้าศรัทธา มีขันตังหลาย ลอยๆ สาธุ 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 รับศีลรับธรรมแบบมหาปอนเดิม ศีลธรรม มหาปอนเด